1992 оной августын 22-то 34-дэхи номерто «Аман үгын абдарһаа» гэжэ хэһэг соо хэблэгдэһэн хүршэ уулануудай хөөрэлдөөн, арсалдаан, эблэрээн тухай онтохон. Буурал сагаан Будалан, Үлзытэ Үндэр хоёрой үглөө бүриин хөөрэлдөөн, үдэшэ бүриин ярилдаан, мэндэ һайнаа мэдэлсэн, һонин һорьмой андалдан, аадар бороо татажа, ангаһан газараа уһалдаг һаа, саһа нойто татажа, хөөрэлдэжэ, хүхилдэжэ байтараа, хүмэдхөө буулган байжа, харасаа хурсадхан обёоржо, һанаа үнөө алдаад, Үлзытэ Үндэрынь Будаланда иимэ юумэ дуулгаба. Ара үбэрэйм аглагта, шэдхэ шэрэнги бүтүүдэ түл тибэһээ тэнжээжэ, үдэхэ һанаатай ангуудыем үйлэ муута ангуушад үдэр һүнигүй хорооно, үбэл һаань арһандань, зун һаань мяхандань алахадаа нүгэлшөөнэгүй, хорюултайень тооногүй, шэлэ хүндыгөөр ургаһан ой модыем хюдана, мошор түгэсэг болгоно, гал түймэр табина, хэһэн нүгэлөө нюдөөрөө үзэхэ гээбэ даа. Буурал сагаан Будалан баһал дураа гутааха: арымни ой модондо ан гүрөөл үдэбэшье, баһал хороолгоно, хосорно даа. Үржэлтэ ногооной орондо үрмэдүүл болоод һалаа даа. Хабарай хара һалхинда хара шоройгоор бордоһолно даа. Таряанай хоротониие хүнөөнэбди гээд, хоро шара хаяжа, шубуухайнуудые үгы хээ. Элбэг хомороор ургадаг эмэй үбһэ ногоо баһал ургуулхаа болёо, шулуунай хүмэгтэ амидардаг мануул баһал хосороо гээ. Байгааляа бузарлаһандаа балайшье һайн байхагүй, ан гүрөөлөө хюдаһандаа баяртай жаргажа һуухагүй. Номгон далайһаа уряаһалжа, наран хүреэтэжэ эхилбэ, зүүн урдаһаа һалхилжа, зүдэрүү харалган болобо. Буурал Будалан хүсэлжэ, үүлэ татан асарба. Үлзытэ Үндэр үрдилдэн, үүлэ баһал хумиба. Байһаар үрдилдөөн болобо. Ножо дээгүүр бүрхөөһэн бөөм үүлэ буляалдажа, таһаг хэһэг үрибэд. Нааданхи үрдилдөөниинь энеэдэнһээ ханяадарба. Иигэжэ байха һамбаанда дурна зүгэй һалхин улам шангаран, саашань таһа үлеэн хиидхэһэн. Үүлэ татан буляалдагшад хии талада хооһонууд, нойто оруулһан юумэгүй, нюһаа татан байгаад һэн. Энээнһээ хойшо иигэхэеэ болиё гэжэ шэбэнэлдэн эблэржэ хэлсээ бэлэй. Бүрхэгдэһэн үүлэн али тээһээ ерэнэб, хура бороо, саһа хойто урда шэлэдээ оруулхадажа байял даа. Тэрэ гэһэнһээ хойшо гээ эбтэй эетэйхэн байдаг ха, олонойнгоо түлөө оролдодог ха. Сахюуртын дунда һургуулиин 4-дэхи классай, ангиин һурагша Номтоева Санжита уншаба.